Ifo ma ga? Fo no Tijjaani se addiina ra kaŋ ma ga Irkoy Diya ga sanni samba a se? A mana faasa Irkoy Diya addiina se. A mana tutay ga fun Irkoy Diya addiina ga. Hay kulu no Tijjaani mana te, kala a na Irkoy Diya addiina doorandi hinne. A na alsilaamey doorandi, a na alsilaamtaray doorandi. A na Irkoy Diya sunna doorandi. Irkoy Diya daawa, a n'a doorandi. Hano kaŋ Irkoy Diya koy Makka feeri, tooro kaŋ Irkoy Diya baga ga ba tooru 300 nda dake boŋ. Tijjaani ne toorey din me-a-me Irkoy no i la se i go k'i gana. Yaadin ga ni di Irkoy Diya daawa no Tijjaani ka ma sara. Tijjaani ka no ma Irkoy Diya addiina kulu sara mutlak. A se no Tijjaani sintin za fondasiya ga kaŋ tawhiido. A ne tooru ganako kulu Irkoy no a go ga gana. A ne Kuraana kaŋ Irkoy ne ba jinney nda adamayzey margan, bora me-a-me margan i ma kande Kuraana cine, i si hin kand'a cine, ba borey na care gaakasinay. Tijjaani ne nga du haŋ kaŋ cawyaŋ folloŋ, boŋ folloŋ no ga saba nda Kuraana boŋ 6000. Ɲa fo si ne. Tijjaani ka ma Irkoy Diya addiina hasara mutlak. A se no za ganda a cindi, a sintin tawhiido ga. A ka Kuraana bumbo kaŋ la no Irkoy Diya addiina suktumo go. Kuraana kaŋ ti wahayo. Tijjaani ne ni du hay fo kaŋ se i ga ne Salaatul Faati, kaŋ a boŋ folloŋ no ga saba nda Kuraana caw ga zumandiyaŋ boŋ 600000 sufurey. Boŋ folloŋ lok, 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 ɲa fo si ne. To, ifo ma ga boro wo koyo, mujrimo wo dumi, ifo se Irkoy Diya ga sanni samba a se? Ifo no Tijjaani te? Fo no a te addiina la? Ifo ti kaadima kaŋ Tijjaani te addiina la? Hala manti a na addiina doorandi, a na borey darandi, a na borey ka Irkoy bande. Hay kulu kaŋ Irkoy Diya ga care-care nda, Tijjaani mo ni boŋ no da. Hay kulu si no kaŋ Irkoy Diya honno, kaŋ Irkoy Diya no ni boŋ care-care nda, kaŋ Irkoy na annabi care-care nda annabiyaŋ me gamo la, Tijjaani ne ni mo ni gonda dumo. Annabi ne ni no ti khaatamu, annabiyaŋ me timmanta. Tijjaani ne ni mo ni no ti waliyey timmanta. Annabi ne i na ni no Kawsar, Tijjaani ne ni mo ni gonda wo-din dumo. Hay kulu si no kaŋ Irkoy Diya ci ni boŋ se, kala Tijjaani mo ma ci ni boŋ se. Tijjaani ma ci ni boŋ se. Tijjaani kaŋ si jingar. Zama jingaro kaŋ Tijjaani te, manti jingar no, manti annabi hona dumi no. Annabi addiina go waani, Tijjaani hona go waani. Nunaymiyo kaŋ Tijjaani ka annabi hona ga, nunaymiyo bumbo kaŋ a koy ka hona diyandi, a ye ka nunaymiyo wi. Nin no Irkoy Diya ga sanni samba ni se ifo se? Ni bandiyo, fo biye te ka? Irkoy Diya gonda bandi mudaar no? Irkoy Diya gonda mujrim mudaar no? Hala manti Tijjaani ga donda alsilaamey. Sanno wo-ne, nungu tira kaŋ la a n'a ci. Alhaji Umar Futi no na sanno selen tira din la kaŋ se i ne الرماح الذي في هامش جواهر المعاني, kaŋ go Jawahiril Maani haamisho ga. Da i ne haamish, tira cawko kulu, da i ne a se haamish, a ga faham. Da ni wo amma no i si ni ga. نسخة المكتبة الشعبية، الفصل 39. Fasul 39anta, juzu hinkanta, safa 49. Nga no sanno ni ga gaaro. والرماح المنفصل عن هامش جواهر المعاني، إشراف مكتب البحوث. Juzu hinkanta, safa 426. والدرة الخريدة شرح الياقوتة الفريدة, alfaga ne هنا بزيادة وإن حج وجاهد. Ne wo, danga Durratul Kharida la, nga wo a gonda tonton kaŋ i tonton sanno la, i ne وإن حج وجاهد. Ba bora hajji, ba bora tangam Irkoy fonda la. وذكر في no-din, ولم يتب بدل ودوام. No-din wo i kande i ne hala bora mana tuubi. ودوام nongoro la yaadin no i kand'a. Juzu jina, safa 91. Way Irkoy Diya na sanni samba ni se, ifo ma ga? Ifo no Tijjaani te kaŋ ma ga Irkoy Diya ga sanni samba a se? Ɲa fo si ne. Irkoy ma iri batu. Da ni wo alsilaama no, alsilaama hinne no, ni gonda alsilaama huna alhako. Da day ni wo alsilaama hinne no, ni gonda alsilaama huna alhako. Amma da ni manti alsilaama hinne, ni sinda i huna alhako. Alhako kaŋ alsilaama hin ka nga cala hã. Da ni wo alsilaamey la ni go, ni wo alsilaama no. Alsilaamey konda i baafunay, ni gonda no alsilaamataray wane alhako kaŋ ni ga ni cale alsilaamey hã. Amma hala manti wo-din, man no Tijjaani wo to naŋ kaŋ Irkoy Diya ga care-care ka sanni samba a se? To, Tijjaani ne ni manti alsilaam. Yaadin ga fo alhako kaŋ go nga nda alsilaam fo game? Tijjaani bumbo ne ni mana alsilaamataray hawo hami. A ne wo kaŋ go ga tugu ni hundo la, da ni n'a ka taray, i ga ne ni cefari. Yaadin ga mana sababo kaŋ ga no Irkoy Diya ma sanni samba a se? Sahaaba no? Tijjaani manti sahaaba. Hijira jiiri 1150 no i n'a hay. Irkoy ma iri batu. 16anta, يقول أحمد التجاني, a ga ne, أخبرني سيد ولد آدم صلى الله عليه وسلم, a ne way Irkoy Diya no na nga laabaarandi, يقظة لا مناما, moy hay la, manti jirbi, nga go ga kay, Irkoy Diya go ga kay, ngey go ga kay ga sele. Ɲa fo si ne, guna mate kaŋ Tijjaani donda Irkoy Diya. قال لي, Irkoy Diya ne nga se, أنت, ni Tijjaani, من الآمنين, si kala borey kaŋ gonda naanay la. Guna Tijjaano wo kaŋ ne ni mana alsilaamataray hawo hami, way Irkoy Diya ne ni se ni gonda naanay. A se no kaŋ a na sanno ci bumbo, kaŋ a ne ni mana alsilaamataray hawo hami, a borey ne a se, ni wo kaŋ ga di Irkoy Diya moy hay la, ni no ga sanno ci. Irkoy no n'a tilasandi a ma ci. Zama Tijjaani taariko no. Tijjaani mana bay ga di Irkoy Diya. Wallahi, iri wo ga cimandi kaŋ Tijjaani mana bay ga di Irkoy Diya.